Фома Ермаков Вавож ёросысь Ичи-Докъя гуртын куатетӥ классэ вуытозяз гинэ улӥз, но та инты пыраклы сюлмаз кылиз. Котькыӵе ужпумъёсын отын улӥсьёслы юрттыны тыршиз. Со ёросчиосыз но, быдэс Удмуртия понна но бадӟым уж лэсьтӥз Кузебай Гердлэсь улэм-вылэмзэ, ужамзэ эскеронъя. Гурезь-Пудга школаын дано югдытӥсьлы музей усьтыны одӥгез кичӧлтӥсез луиз. Со туж бадӟым материалъёс, со Кузебай Гердъя, и соин ик со бадӟым юрттӥсез луиз, консультантэн луиз. Вот, и солэн сыӵе мылкыдызъя, то есть со Герд музейын усьтӥськиз, и тӥни туж адӟымон ужаны быгатэ. Валерий Ганиев ёросысь удмурт кылъя тужгес устоез дышетӥсь. Солы но эшшо одӥг дышетӥсьлы ёросысь гуртъёсысь удмурт нимъёссэс берыктыны уж оскемын вал. Со ужез быдэстон понна ми нырысь ик вазиським Фома Кузьмичлы, пырим солэн улон юртаз, квартираз. Туж шуныт милемыз пумитазы кузпалэныз, Лия Романовнаен, сюдӥзы, сектазы, утялтӥзы. Но Фома Кузьмич милемлы сюрес усьтӥз, келяз республиканской центральной архиве. 30-тӥ оштолэзе тодмо удмурт критик, литературовед Фома Ермаков вордскем дырысен 90 ар тырмоз. Солы луыса, Удмурт Кенеш огазеяськонлэн Вавож ёросысь ёзэтэз солэн вордскем гуртаз буре ваён ӝыт радъяз. Пумиськонэ лыктӥзы одӥгез нылыз кык нылъёсыныз. Пӧлазы Фома Кузьмичлэн двоюродной сузэрез. Соос ӵош будэмын, шудэмын. Солэн верамезъя, Фома трос лыдӟиськыны яратэ вылэм, но ӵемысь шур дурын визнанэн пукылэм. Чорыганы мынам родной братэ Коля. Ӵошен со ветло вал, соос чорыганы. И одӥг интые, одӥг посудае чорыгзэс тыро вал. Собере Коля удивляться кариське вал. Мон же бадӟымгес, тросгес кутӥ ук чорыг но, кытын но мынам та чорыгъёс, татын ӧвӧл ни ук. А Фомаын трос чорыгъёсыз, шуэ вал. А Фома кутэ чорыг но, быжзэ куртче но куштэ отчы. И сыӵе чорыгъёс тросгес луиллям Коляен сярысь. Ми серекъяса улӥськом вал. Не всё ли равно, шуиськом, мон тынад бадӟым тросгес или Фомаын тросгес, всё равно ведь одӥг пуртыын пӧзьтӥськом. Трос тодэ ваёнъёс, ӟеч кылъёс чузъяськизы сцена вылысен. Но та пумиськонэн гинэ ужрад уз йылпумъяськы. Виктор Геннадьевич Шутовлэн вань туж умой записез Фома Кузьмич Ермаковъя. Малпаськом, одно ми сое герӟаськом, со ужрадэз, та ужрадэз ещё азинтом на школаосын. Светлана Добрякова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал.